Amis, tes pieux, allonge tes cordages, baptiste de tout âge, serviteur de Dieu, armé de courage, marchons vers les cieux, éclairant et salant le Bénin. Jezu ka wá ɖo nǔ ɖu xá yě wɛ gbe ɖokpó, bó ɖɔ nú yě ɖɔ: Mi ma sɛ tɛn sín Jeluzalɛ́mu ó; lo ɔ́, mi nɔ te kpɔ́n nǔ e sín akpá Mawu Tɔ́ ɔ́ dó, bɔ un ko ɖɔ xó tɔn nú mi é. Ɖó Jǎan ɔ́, sin wɛ é sɔ́ dó lɛ yɛhwesin nú mɛ; lo ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖo malín málín mɛ din ɔ́, Yɛsinsɛn wɛ è nǎ sɔ́ dó lɛ yɛhwesin nú mi. Kplékplé mɛ yětɔn kanbyɔ́ Jezu ɖɔ: Aklúnɔ, hwenɛ́nu wɛ a nǎ lɛ́ vɔ́ axɔ́súɖuɖu Izlayɛ́li tɔn ɔ́ sɔ́ ɖó alɔ mɛ nú Izlayɛ́li a? É ka yí gbe nú yě ɖɔ: Hwenu e é ná nyí ɔ́, gan e mɛ ka wɛ ɔ́, Mawu Tɔ́ ɔ́ ko to kpódó acɛ tɔn kpán; é nyí xó mitɔn ɖé ǎ. Lo ɔ́, mi ná mɔ acɛ yí hwenu e Yɛsinsɛn ná jɛ te wá mi jí é, bɔ mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce ɖo Jeluzalɛ́mu, gbɔn Judée gbé ɔ́ bǐ jí, kpódó Samalíi kpán, káká yi jɛ fí e gbɛ ɔ́ kpo nu dó é. Ée Jezu ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ gúdo ɔ́, yě ɖo kpínkpɔ́n ɛ wɛ, bɔ è sɔ́ ɛ ɖidó jǐ, bɔ akpɔ́kpɔ́ ɖé wá bú i. Nú Mawu ní dó acɛ xó tɔn jí. Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma, ta nukɔntɔn ɔ́, xixamɛ 4gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi 8gɔ́ ɔ́, énɛ́ mǐ xa nɛ́. Bɔ ta ɖé ná xó zǎnzǎn din tɔn ɔ́ tɔn nyí: Mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce. Mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce. Ɖi lě mǐ ko bɛ́ ɖiɖɔ gbɔn ɖo sɔ e wá yi ɔ́, hwenu e Jezu kú ɖo aklúzu jí gúdo, lobo fɔ́n é ɔ́, nǔ ma jɛ gbeɖé énɛ́ jɛ nɛ́, ɖó mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ahwanvú tɔn lɛ́ɛ wá fin cyɔ tɔn. Mɛɖěvo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ, ahwanvú tɔn lɛ́ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ é fɔ́n, bó lɛ́ vɔ́ xlɛ́ éɖée mǐ, bó xlɛ́ éɖée Piyɛ́ɛ, bó xlɛ́ éɖée togun wɔ̌buwɔ́bú ɖé zɛ̌ɛ́n. Nǔ ɖokpó e ma nyí yɛ ǎ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé yɔdo Jezu tɔn ɔ́, é ɖo vɔ̌. Yɔdo ɔ́ ɖo vɔ̌. Din ɔ́, Jezu tɔ́n dó deví tɔn lɛ́ɛ jí azɔn nabí ɖé ɖo azǎn 40 lɛ́ɛ mɛ, cóbɔ é wá yi jǐxwé. Nǔ e mǐ xa zaan ɖé din ɔ́, hwenu e é xweyǐgbe jǐxwé ɔ́ wɛ é ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ xixamɛ 9gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lé é yi jǐxwé. Hǔn xixamɛ 4 sɔ́ yi 9gɔ́ wɛ, nyí 8gɔ́ ɖě un ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ ǎ. Xixamɛ 4 sɔ́ yi 9gɔ́ wɛ. Hǔn xixamɛ 9gɔ́ ɔ́ ɖɔ lé é yi jǐxwé. Bɔ nǔ e nyí nǔ tají bɔ Jezu ɖɔ nú ahwanvú tɔn lɛ́ɛ hwenɛ́nu ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ xixamɛ 5gɔ́ ɔ́, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɖɔ. Xixamɛ 4gɔ́ ɔ́, é ɖɔ: Mi ma sɛ tɛn sín Jeluzalɛ́mu ó; lo ɔ́, mi nɔ te kpɔ́n nǔ e sín akpá Mawu Tɔ́ ɔ́ dó, bɔ un ko ɖɔ xó tɔn nú mi é. Ɖó Jǎan ɔ́, sin wɛ é sɔ́ dó lɛ yɛhwesin nú mɛ; lo ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖo malín málín mɛ din ɔ́, Yɛsinsɛn wɛ è nǎ sɔ́ dó lɛ yɛhwesin nú mi. Hǔn, Mawu Tɔ́ ɔ́ kpódó Jezu kpó ko dó akpá nú ahwanvú lɛ́ɛ bó ɖɔ lé Yɛsinsɛn mímɛ́ Mawu tɔn ɔ́, é ná wá. Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ nyí nǔɖé bɔ é nyí nǔ jǒnɔ nú yě ǎ. Ɖó akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, é ma jɛ mɛɖé jí ǎ, mɛ ɔ́ nɔ sixú nɔ nyí Mawu zɔ̌watɔ́ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ ɖěe Davídi hu hwɛ kpódó Baṣebáa, Salomɔ́ɔ sín nɔ e nyí Ulíi sín asi ɖ'ayǐ ɔ́ kpó ɔ́, ɖo hanjiwéma alǒ Ɖɛhan ta 51gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Davídi ɖɔ lé: "Ma yí Yɛsinsɛn towe sín así ce o." Hǔn ɖ'ayǐ ɔ́, yɛ ɔ́ nɔ wá bó nɔ́ jɛ mɛ jí, bɔ è nɔ wa azɔ̌. Bɔ énɛ́ ɔ́, é ɖɔ è wa nǔ gblégblé ɔ́, yɛ ɔ́ nɔ gosín mɛ jí. Mawu hɛn ɔ́, é nɔ yí yɛ ɔ́ sín mɛ sí. Yɛ ɔ́ nɔ nɔ mɛ bǐ mɛ ǎ. Din ɔ́, gan élɔ́ e ɖo xixo wɛ din ɔ́, Jezu ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé mɛ e ko nyí émítɔn bó ko ɖi nǔ nú émí, bɔ yě nɔ émí gúdo káká bɔ émí kú lobo fɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, yě ní má sɛ tɛn sín Jeluzalɛ́mu ó; yě ní nɔ fínɛ́ xwíí, bónú nǔ e sín akpá wɛ émí dó nú yě ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn è nǎ mɔ. Étɛ́ kpá wɛ é dó nú yě? Yɛsinsɛn mímɛ́ ná jɛ yě jí. É wɛ nyí xixamɛ 5gɔ́, é ɖɔ: Jǎan ɔ́, sin yǎyá wɛ é sɔ́ lɛ yɛhwesin ná nú mɛ. Midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ná lín ɖěbǔ din ǎ. Jezu ná ɖɔ nú yě ɖɔ azǎn 11 gbe wɛ kpowun. É ɖɔ é kún ná lín ɖěbǔ ó mɛ, bɔ yě ná zé Yɛsinsɛn mímɛ́ bó dó lɛ yɛhwesin nú yě ná. Nǔ e ɖo jijɔ wɛ gan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Jezu kú bó fɔ́n din ɔ́, azǎn 51gɔ́ ɔ́, alǒ azǎn 50 ɖíe kpowun jɛ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn jɛ, bɔ ɖěe nǔ mɔ̌kɔtɔn jɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ná ɖo xɛsi jí, bó ná ɖo adohu adohu jí, ɖó gǎn ɔ́ nɛ́, hwenɛ́ e è ɖo Jezu ná hu wɛ ɔ́, Jezu ɖésú ɖɔ xó ɖé hǔn. É ɖɔ atín mǔ ɖo zo ji wɛ, nɛ̌ atín xúxú tɔn ɔ́ é ná nyí gbɔn? Hǔn, mǐdɛɛ lɛ́ɛ e nyí atín xúxú lɛ́ɛ ɔ́, atín mǔ ɔ́ nɛ́ è ko dó zo nɛ́; atín xúxú ɔ́, nɛ̌ mǐdɛɛ tɔn ná nyí gbɔn? É wɛ zɔ́n bɔ é jɛ hweɖénu ɖé bɔ Piyɛ́ɛ ɖɔ lé: "Hun, ɖěe nǔ ɔ́ jijɛ gbɔn wɛ din ɔ́, mǐ gbɔ bó yi tɔ jí kpowun." Énɛ́ hǔn, xɛsi ɖě, adǎn ɖě wɛ, yě sixú glá bó ɖɔ xó ɖé nú mɛɖé ǎ. Mawu ɖɔ, Jezu ɖɔ: "Mi nɔ fínɛ́ káká bónú ɖɔ lé hlɔ̌nhlɔ́n e nɔ gosín jǐxwé ɔ́, é ná jɛ mi jí." Agun gěgé mɛ ɔ́, ɖo sɛzán e ɖo fífó wɛ din ɔ́ mɛ ɔ́, yě bló sinsɛn vɔ̌fɔ́n tɔn; è nɔ bló tawun, bɔ è nɔ ná mɛ kplɔ́n sukpɔ́, bɔ kplɔ́n ɖě è nɔ ná mɛ ɔ́, gěgé nɔ nyí ɖɔ: "Mi nɔ wǐwé jí, Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ jǎwe, mi sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ." Bɔ nǔgbó ɔ́, égbé zǎnzǎn din bónú a yi agun e jí a ɖe a nǎ yi din lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ nǔ ɖɔ é ɖe dɔ̌n ǎ. É ɖo te jɛ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ lɛ́ɛ ɖo atá nyi wɛ, ɖo agbo nyi wɛ bó ɖo xó sú wɛ, bɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ wɛ jɛ te. Éeǒ, mǐ tɔ́n énɛ́ gbé bó wá fí ǎ. É tó nyí Yɛsinsɛn mímɛ́ ɖagbe ɔ́ wɛ o, é tó nyí nyanya ɔ́ wɛ o, mǐ tunwun ǎ. Amɔ̌ mǐ ní yí ɖɔ ɖagbe ɔ́ wɛ. Yɛsinsɛn mímɛ́ ɖagbe ɔ́, é nyí ɖɔ nyanya tɔn ɖě ɖe wɛ zɔ́n bɔ è ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ǎ. Agɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo nǔ gblégblé wa wɛ bó nɔ ɖɔ émí yí Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, é gbɛ́ wɛ mǐ ɖe. Lo ɔ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ e xó ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́, ényí ɖɔ é wá deví lɛ́ɛ jí ɔ́, ɖi lě e Jezu ɖɔ nú deví lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, étɛ́ wɛ è ɖǒ ná bló? É ɖɔ é bló bɔ é jɛ yě jí ɔ́, è nǎ jɛ atá nyi jí, bó ná jɛ xó sú jí, bó ná jɛ gbe alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ dó jí, bɔ mɛ tí ká ná lɛ́ se xó e ɖɔ yě ɖe ɔ́ ɖě ǎ ɔ́, bɔ mɛ bǐ ná ɖi ɖɔ wéyáwéyá ɔ́, Mawu Mavɔmavɔ ɔ́, alǒ Jezu ɖɔ mɔ̌ nú ahwanvú tɔn lɛ́ɛ ǎ. É ɖɔ: "Nú Yɛ ɔ́ wá ɔ́, mi ná mɔ hlɔ̌nhlɔ́n; mi mɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɔ́, mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce", wǔ wɛ é blá. Bɔ égbé din ɔ́, è kplɔ́n nǔ lɛ́ɛ mɛ káká ɔ́, nǔ ɖokpó ɖěe è nɔ ɖe sín mɛ ɔ́, é wɛ nyí kúnnuɖetɔ́ nyínyí ɔ́. Mi ná nɔ, Mawu, Yɛsinsɛn mímɛ́ Mawu tɔn nɔ wa nǔ blublu sín nǔ ǎ. Mi ná nɔ wǐwé jí, mi ná wa nǔ élɔ́, mi ná bló lě, mi ná bló lě. Pɛ́ɛ́ nǔgbó, lo ɔ́, énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Mǐ ɖó ná nyí mɛ bɔ nǔ e Jezu ɖɔ é ɔ́, è nǎ bló. Mɛ e ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ Jezu tɔn ɔ́, é ɖó ná nyí kúnnuɖetɔ́ Jezu tɔn. Kúnnuɖetɔ́ ɖo Jeluzalɛ́mu hwɛ̌. Nǔ e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ ɔ́ nɛ́: é ɖɔ Jeluzalɛ́mu, é wɛ mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce ɖe, bó ná nyí ɖo Judée gbé ɔ́ bǐ jí, bó ná nyí ɖo Samalíi, bó ná nyí ɖo káká fí e gbɛ ɔ́ kponu dó é. Din ɔ́, cóbónú Jezu ná ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, yě ɖěe Jezu ɖɔ lé è nǎ zé Yɛsinsɛn mímɛ́ dó lɛ yɛhwesin nú yě ná ɔ́, é jɛ nǔ kanbyɔ́ jí bó ɖɔ lé: "Bɔ hwe énɛ́ ɔ́ nu wɛ axɔ́súɖuta Izlayɛ́li tɔn è nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ dó alɔ tɔn mɛ a?" Ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, linlin ɖě ɔ́ kpo ɖo ta mɛ nú yě ganjí. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Hlɔ̌manu lɛ́ɛ wɛ wá lobo wá ɖo acɛ gannaganna kpa nú mɛ wɛ. Hǔn ɖěe é ɖɔ yě ɖo acɛ gannaganna kpa nú mɛ wɛ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, è ɖó ná lɛ́ vɔ́ yí acɛ ɔ́ sín yě sí lo ná sɔ́ nú Izlayɛ́li sín togun ɔ́, bɔ é ná lɛ́ ɖó axɔ́sú tɔn lɛ́ɛ, bó ná lɛ́ vɔ́ ɖó tito tɔn lɛ́ɛ ɖěe é ko ɖe gbɔn xóxó ɖ'ayǐ cóbɔ Hlɔ̌manu lɛ́ɛ wá lobo wá hɛn nǔ lɛ́ɛ bǐ lo hɛn kátá ɖe. Hlɔ̌manu lɛ́ɛ wɛ kátá jɛ nukɔn lɔ ǎ, hwenu cóbɔ Asilíinu lɛ́ɛ, Babilɔ́nunu lɛ́ɛ cóbɔ Pɛ́sinu lɛ́ɛ cóbɔ Hlɔ̌manu lɛ́ɛ wá wá. Hǔn yě ɖɔ é kan nǔ énɛ́ byɔ́ ɛ ɔ́, xó ɖě, gbe ɖě Jezu yí nú yě ɔ́, é wɛ mǐ ná kpɔ́n. É ɖɔ xixa mɛ 6gɔ́ ɔ́, kplékplé mɛ yětɔn kanbyɔ́ Jezu ɖɔ: “Aklúnɔ, hwenɛ́nu wɛ a nǎ lɛ́ vɔ́ axɔ́súɖuɖu Izlayɛ́li tɔn ɔ́ sɔ́ dó alɔ mɛ nú Izlayɛ́li a?” Xixa mɛ 7gɔ́, é ka yí gbe nú yě ɖɔ: “Hwenu e é ná nyí ɔ́, gan e mɛ ka wɛ ɔ́, Mawu Tɔ́ ɔ́ ko to kpódó acɛ tɔn kpán. É nyí xó mitɔn ɖé ǎ.” Akpá gǔdo tɔn ɔ́, é wɛ myá nukún nú mì. É nyí xó mitɔn ɖé ǎ. Yisenɔ lɛ́ɛ ɔ́, ée mǐ nyí ɔ́, azɔ̌ e nɔ myá nukún nú mǐ hwe lɛ́ɛ nu ɔ́ wɛ nyí ɖɔ Jezu ɔ́, bɔ é ka gbɛ́ yi wǎ sín tɛgbɛ ɖokpó. Hwetɛ́nu wɛ é ná wá, bɔ mǐ ná gbɔjɛ́ ɖo to ɔ́ mɛ? Yě ɖo mǐ hu wɛ dín, ajo mǐ jó mǐ gbó wɛ, tó ɖo mǐ ɖu wɛ, awɔntín ɖo mǐ ɖu wɛ, mǐ alin kpɔ́n fí wɛ, bɔ mǐ ɔ́ lɛ́ ɖɔ wɛ. Jezu ɖɔ nú ahwanvú tɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé: “Éeǒ, énɛ́ ɔ́, é kan mi ǎ. Nǔ e kan mi ɔ́ ɖíe: mi ná nyí ahwanvú ce. Mi ná nyí ahwanvú ce. Ahwanvú ce kɛ́ɖɛ́ mi ka ná nyí ǎ; mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce.” Kúnnuɖetɔ́ ɔ́, étɛ́ ka nɔ wa? Nyɛ wɛ nɔ da ayihún ɖé, bó nɔ ɖɔ lé: “Témoin ɔ́, mɛ e ɖo te bó mɔ é wɛ nɔ nyí mɔ̌. Mɛ e ɖo te, lobo mɔ é ɔ́, é wɛ yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ témoin.” Yě ɖo te, bó mɔ Jezu, bɔ é nɔ gbɛ kpó yě kpó. Yě ɖo te, bó mɔ Jezu bɔ é kú. Yě ɖo te, bó mɔ Jezu fínfɔ́n ɔ́, ɖěe é fɔ́n sín kú ɔ́ yě mɔ. Étɛ́ wɛ témoin ka nɔ bló? Nú è yi hwɛ nukɔn ɔ́, témoin nɔ ɖɔ: “Ɖěe a mɔ dó nǔ ɔ́ gbɔn ɔ́, wǎ ɖɔ.” É wɛ hwɛɖɔtɔ́ ɔ́ nɔ ɖɔ, bɔ témoin nɔ ɖɔ: “É nyɔ́, un mɔ do ná ɖó lě, un mɔ do ná ɖó lě, un mɔ do ná ɖó lě.” É nɔ ɖɔ: “Témoin 1 à la barre”, bɔ é ɖɔ étɔn kpé ɔ́, é nɔ ɖɔ: “Témoin 2.” Témoin 2 ɔ́ wá, é nɔ ɖɔ: “Aa, nǔ lě ɔ́ wɛ nyɛ mɔ bó mɔ lě bó mɔ lě.” Bɔ nú è wá xo bǐ kplé lo ɔ́, è nɔ wá mɔ ɖɔ lé: “Aa, hǔn lě wɛ nǔ ɔ́ jɔ ɖó ɔ́ ɖíe.” Káká jɛ hwenu e Jezu ɖo xó énɛ́ ɖɔ nú yě wɛ ɔ́, è ko wlán Mawuxówéma ɔ́, akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́, è ko wlán ɖěbǔ ǎ. Ɖó yě ɖó agbɔ̌n mɔ̌hunkɔtɔn lɔ, bó ná jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí, bó ná jɛ blǒbló jí ǎ. Mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce. Bɔ hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, Yɛ mímɛ́ ko wá ɖě bó wá jɛ mɛ bǐ jí ǎ. Din ɔ́, Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 8gɔ́ xixa mɛ 9gɔ́ ɔ́ ɖɔ nú mǐ bó ɖɔ lé: “Nú mɛɖé má ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ Mawu tɔn ǎ ɔ́, mɛ ɔ́ kún nyí étɔn ó.” Mawu ka ko ɖɔ nú mǐ bó ɖɔ lé, mɛ ɖěbǔ e ɖi nǔ nú Jezu ɔ́, é nyí Jezu tɔn ǎ cé? Hǔn mɛɖé ɖo fí din bó ko ɖi nǔ nú Jezu ɔ́, é bló ɖɔ é ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́. É hɛn ɔ́, é ná gɔ́ nú Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, amɔ̌ Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ ko ɖo éyɛ́ mɛ. Mɛ e lɛ́ ɖo ɖɛ xo wɛ égbé din bónú è nǎ zé Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ wá n'i ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, mǐ ná gbɔ bó kplá ɛ sɔ́ yi fí ɖěvo, bɔ mǐ ná ɖɔ xó tɔn dó alɔ ɖěvo jí. Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ ko ɖo mɛ e yí se ɔ́ mɛ. Étɛ́ é kpo din? Yɛsinsɛn mímɛ́ wɛ nɔ ná mɛ hlɔ̌nhlɔ́n bɔ è nɔ sixú nyí kúnnuɖetɔ́ Jezu tɔn. Mǐ ka ko ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ mǐ ma sixú ɖe kúnnu nú Jezu ǎ? Mǐ nɔ ɖi xɛsi ɖi Piyɛ́ɛ ɖi xɛsi ɖo nyɔ̌nu tɔn sín nukɔn é ɖɔhun. Lo ɔ́, mǐ ka ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ sí. Pasteur mǐtɔn nɔ é kpi tan tɔn ɖé ɖo fí zɔn nabí ɖé, bɔ un flín ɔ́ nɔ ko nǔ. É ɖɔ è sɔ́ tú nú émí, bó ɖɔ ényí ɖɔ mɛɖé dó agbanya wú hǔn, é dá kpowun. Bónú émí ka mɔ mɛɖé bɔ é tá torche lě bó lílɛ́ lě ɔ́, émí nɔ kán wezun mɛ, é cí aga dɔ̌. Un tunwun é nɔ hɛn tú ɔ́ wɛ alǒ é nɔ jó dó nyi kɔ́ mɛ wɛ alǒ é jɛ aga dɔ̌. Mɔ̌ ɖo kpíkpɔ́n ɖi ɖɔ lé mɛ e hɛn torche ɔ́, éyɛ́ kpé nǔɖé wú bó ná wa nú éyɛ́ e hɛn tú ɔ́ ɖɔhun. Gbɛtɔ́ ɔ́ wɛ ɖo mɔ̌. Mǐ yɔ fí din bó mɛ yɔ ɖɔ mɛ gěgé ná ɖɔ hɛn étɛ́ jijɛ, mǐ ná hɔn, mǐ ná gbɔn dé, mǐ ná gbɔn dé. Hɛn xo wɛ a? Acɛ e ɖo yě sí bɔ yě nɔ ván nukún dó mǐ ɖ'ayǐ bɔ mǐ nɔ xwɛ é ɔ́, acɛ e ɖo yě sí bɔ yě ván nukún bó ɖɔ lé hwɛ ɖésú nɔ, a ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ, bɔ é ɖɔ gbeɖé un tunwun nya ɔ́. Acɛ énɛ́ ɔ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ Mawu tɔn sín acɛ hú gǎn acɛ énɛ́ ɔ́. Nú mǐ sɔ́ Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 2gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, bó ɖidó ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé Piyɛ́ɛ ɖokpó e gbɛ́ bó ɖɔ émí kún tunwun Jezu ɔ́, Piyɛ́ɛ ɖokpó énɛ́ wɛ ɖɔ yɛhwexó, gbɛtɔ́ 3000 yí se gbe ɖokpó ɔ́. É nɔ te ɖo mɛ lɛ́ɛ 3000, c'est 3000 pour ceux qui sont en train d'interpréter en français. Hǔn gbɛtɔ́ 3000 yí se zɛ̌nzɛ̌n gbe ɖokpó. É ka sixú ɖɔ xwɛ fínɛ́ deví tɔn wɛ nú mì, bɔ xó tɛ́ ɖɔ gbé a ja é sí ɖɔ mɔ̌ nú nyɔ̌nu a? Hwetɔ́nu ǎ. Ényí mǐ zé akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́, mǐ ɖɔ akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ a, mǐ ɖɔ mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 4gɔ́ mǐ zé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé yě xo yě bó ɖɔ lé, étɛ́ wɛ zɔ́n mi ɖɔ mǐ ko gbɛ́ nú mi bó ɖɔ lé mɛ ɖé má sɔ́ ɖɔ xó ɖé dó nya énɛ́ ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ fí wɛ é? É ɖɔ hǔn, nǔ tɛ́ ɖɔ wɛ mi ɖe? Nya énɛ́ ɔ́, Mawu fɔ́n ɛ sín kú, mi wɛ hu i ɖo fí. Bɔ mi ɖɔ mǐ kún ná ɖɔ ó, mǐ ná ɖɔ káká ɖó mǐ ɖo te bó mɔ, mǐdɛɛ mǐ mɔ, mǐ ná ɖɔ. Yě xo yě, bɔ é ɖɔ lé, ɖěe yě xo yě ɔ́, ɖěe é víví nú yě bɔ yě ɖu bǎ dó Jezu tamɛ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, hɛ̌e kpowun wɛ è nɔ ɖɔ bɔ mǐ nɔ kán wezun. Yědɛɛ ɖu bǎ dó Jezu tamɛ bɔ é víví nú yě. Hǔn mɛ ce lɛ́ɛ mi, azɔ̌ e nyí mǐtɔn e mǐ ná wa ɔ́, mǐ ko ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, bɔ mǐ ka hɛn mǐ ná xo ɖɛ bónú Yɛsinsɛn mímɛ́ ní lɛ́ gɔ́ mǐ. Yɛsinsɛn mímɛ́ ní lɛ́ gɔ́ mǐ. É wɛ zɔ́n bɔ zǎnzǎn égbé ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ mǐtɔn ɔ́, é nyí tan, bɔ mǐ ɖɔ mǐ ma tlɛ tunwun lě e mǐ ná ɖɔ Mawu xó ɔ́ gbɔn ǎ, mǐ ní kplá mɛ lɛ́ɛ kpowun bó ylɔ́, mǐ ní ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ bó ɖɔ éyá, tan élɔ́ ɔ́, un jló ná kpi nú we, bɔ mǐ kpi tan ɔ́ n'i ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ko dó wɛn é hwe bǐ ɔ́, mǐ ko dó égbé tɔn ɔ́. Hwɛ̌ cóbɔ sɔ ɔ́ mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi, azǎn atɔn gbe ɔ́ mǐ ná ɖó nukɔn yi. Má ɖɔ lé có nú mǐ ná mɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ jɛte sín xwe ɖěvo din ɔ́, ényí ayǐhɔ́n ɖo sɛzán ɖokpó mɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ Mawu xó nú mɛ ɖokpó géé ɔ́, é bló gbɛtɔ́ 52 nɛ́ mǐ ná ɖɔ Mawu xó ná hwɛ̌ cóbɔ xwe ɖěvo ná wá nɛ́. Bɔ ényí ɖɔ mǐ bló mɔ̌ ɔ́, gbɛtɔ́ 52 lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ná nyí ɖɔ mɛ we wɛ yí gbe, bó sɔ́ gbeta bó xwedó Jezu ɔ́, mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ nǔ e yědɛɛ ná wá wa sɔ ɔ́, mǐ tunwun ǎ. Ényí mɛɖé ma ka ɖɔ hwe ɔ́ nú hwe nɛ́ ɖɔ vous serez mes témoins, mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce ɔ́, nú mɛ lɛ́ɛ, deví lɛ́ɛ ma yí gbe hwenɛ́nu bó nyí kúnnuɖetɔ́ Jezu tɔn ǎ, mǐdɛɛ mǐ ná fí égbé ǎ. Hǔn mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ má ɖi xɛsi nú nǔ ɖěbǔ ó. Mǐ gosín fí din ɔ́, có nú zǎn ná kú ɔ́, tan e mǐ kplɔ́n ɖo fí égbé ɔ́, mǐ ná zé tan ɔ́ bó kpi nú mɛ lɛ́ɛ. Ényí mǐ ma ka kpé tan ɔ́ bó ná kpi ǎ ɔ́, mǐ ná tínmɛ mɛ e Jezu nyí bɔ mǐ tunwun ɔ́ nú yě. Nǔ e mǐ tunwun dó Jezu wú ɔ́, mǐ ná ɖɔ. Jezu ɖɔ mǐ ní nyí kúnnuɖetɔ́ émítɔn. Kúnnuɖetɔ́, nǔ e é tunwun é wɛ é nɔ ɖɔ. Nǔ e mǐ tunwun dó Jezu wú ɔ́, mǐ ná ɖɔ. Bónú mǐ ɖɔ ɔ́, énɛ́ ɔ́, Jezu ɖésúnɔ ɔ́, é ná zé ɖěe kpo ɔ́ bó ná ɖidó. É wɛ nɔ hú sin nú, nǔkún e mǐ ná dó ɔ́ wɛ ná hú sin ná, bó ná bló bɔ é ná nyɔ́, bɔ mǐ ná ya. Nú Mawu mavɔ mavɔ ɔ́, é ní sixú ná bónú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní nyí kúnnuɖetɔ́ Jezu tɔn, bɛ́sín din káká sɔ́ yi gbegbe nu mǐtɔn ná bɔ dó é. Mǐ ná sí te bó ná xo ɖɛ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná xo ɖɛ. A nǎ ɖɔ Aklúnɔ Mawu mavɔ mavɔ, égbé ɔ́ un se xó towe, bɔ un jló ná nyí kúnnuɖetɔ́ towe. Nú a ma tunwun nɛ̌ a nǎ bló gbɔn ǎ, ɖɔ un tunwun nɛ̌ ná bló gbɔn ǎ, gɔ̌ alɔ nú mì. Mawu ɖésúnɔ ná gɔ́ alɔ nú we. Jɛ tɛn ɔ́ mɛ, bó ɖɔ un jló ná ɖɔ Jezu xó nú we. Jezu ɖésúnɔ, xó ɖě ɖɔ gbé a ja ɔ́, é ná sɔ́ nu towe mɛ. Hǔn mi bo, mi mɛ ɖokpó ɖokpó ní xo ɖɛ, bó byɔ́ akɔ́nkpinkpan, bó byɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n sín Mawu gɔ́n, bó byɔ́ ɖɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ ní gɔ́ émí, bónú émí ní sixú bí cí te sín fí hǔn, émí ní sixú nyí alǐnnyánú ɖě Jezu ná zé bó ná dó ɖɔ xó tɔn nú gbɛ ɔ́ bǐ é. Mǐ ní xo ɖɛ Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ wɛ mǐ xo ɖɛ. Nǎ ɖɔ nú pastɔ́ bɔ é ná xo ɖɛ bó ná sú ta nú ɖɛ élɔ́. Tɔ́ Maklé Matia, mǐ ɖo azǎn ɖé flín wɛ, bɔ azǎn énɛ́ ɔ́ sín flín sín tamɛ ɔ́, a ɖɔ xó nú mǐ gan xo élɔ́ mɛ. É ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí lé, nǔwúmákpé mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu e mǐ ma ko wá gɔ̌n towe ǎ ɔ́, a ɖe sín gbɛzán mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ bó sɔ́ nǔ kpíkpé jó nú mǐ, bɔ mɛ e sín nukún mɛ mǐ ma sí kpɔ́n, bó ɖɔ Mawu yí wǎn nú we ɖ'ayǐ ǎ lɛ́ɛ, Aklúnɔ, a ná nǔ kpíkpé mǐ din, sín hwenu e mǐ ko yí we dó gbɛzán mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ é. Bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ a wá flín mǐ ɖɔ jí mǐ ko ɖó nǔ e mǐ ná dó wa azɔ̌ ná é, mǐ ko ɖó ahwanfunnú, mǐ kún sɔ́ ɖó ná ɖi xɛsi ó.